Abe wunba mi zawi ban shawba ngwi ngan wang zan ni ku shang ga. 2022 zan November 30 nyi, Laiza TV mai Zaiwa dang e lu dang pe le ngo Kawra di Sum Lut mai shit kyo e lo bra ngut le. Akhui shit kyo e lo ra wa lu dang pe ge, majan lu dang, masat yan kyu, sin pro majoi htung king shing ni jawng hpawng kon pyo kut e lu dang e, myen ge gumshem dap pe, wit tau moto pe le, chup ni zaw ngut e lu dang pe le shit kyo e lo bra ngut le o. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat nyit dap maw, masat mi se kyu dap zung saw law wa yam ma, November 29 ni, myen ge gumshem dap pe KIA ge hpung pe bik lum e ngut le. Hau ni ma, myen ge gumshem dap pe yang maw e hki law kut bi ni e pi du sit, BGF, Champawng ge wum ngo se kaw baw ai ge hpung pe ge, saw law daw law kyaw ma, hkying ni e u, KIA ge hpung pe, e htim bik e mai, bik lum law mu, bik lum e ma, myen ge gumshem dap hkyam shut, shi hui e byu, ni e kyaw e, yang maw e, um shi pe le, wo sing yu pyam pyi e kyaw, tsun wi mai, wo se yu ra. Hau myen ge gumshem dap Champawng ge hpung pe ge, lai law be November 28 ni mai, ge wum la shaw chyan gaw e, ge chung ze pe, zaw shu pe htaw mu, saw law shut ge wum jat daw law e yan mai, hau ni mai, KIA ge hpung e, bik lum ni zaw ngut e kyaw, wo se yu ra. KIA masat gaw dap maw ma le, myen ge gumshem dap pe ge wum, lang nak chung ze htaw ni, pying jat ni zaw ngut e yan mai, anum bik lum ni e kyaw, wo se yu ra. Htung king e lai lai ka mu zaw wap mai shui u lui, hpawng taw e masat yan hkyu, sin pro majoi, htung king jawng hpawng kawn pyaw le, November 29 ni le, Alem Bum ma kut e ngut le. Wunbaw amyu zaw wi e htung king gaw hkyang, lai da maka pe ge, makam baw e lai da maka ngut le, hau mu, amyu zaw ra yu e, mawn e lai da maka ge, htung king ngu e ma htang lui, amyu ramyu ging ting ni ra matu ge, htung king gyai ahkyak e ngut le, htung king byu byu jang, amyu le byu law ra, hau yan mai, nga maw Wunbaw amyu zaw wi, htung king ma kaw myang ging ting ni cha le ga lui, htung king e lai lai ka mu zaw wap u shu, Su wun chana zau awn, jawng hpawng mung dang ma tai e ngut le. Wa, anhte Wunpawng sha ni a htung hkring ka manawt lam laida maka ni gaw, makam lawm ai laida maka ni re. Dai majaw, amyu sha langai mi a mawn sam laida maka gaw, htung hkring ngu hta hkring hka ai, kaning re ai, amyu gaw yawng htung hkring lu ai hkrai re, amyu sha ni. Anhte amyu mat, ndai htung hkring mat jang amyu mat na, ngu ai mung, ndai gaw sa wa ai. Dai majaw ya dai ni na, anhte amyu sha ni, Wunpawng sha ni, htung hkring hta galu kaba, amyu langai mi ngang byin lu na matu gaw, htung hkring gaw, grai ahkyak ai lam rai nga ma li ai. Shi jawng ma madung maw byi ni e ge, amyu zaw htung hkring e seng e hkyaw pe, ninggawn mying masa hkyaw, Miwa laika, htung hking gaw hkyang, amyu zaw labau e seng e hkyaw pe, rawt malan labau hkyaw, htung hking waw gan hkyaw pe e, ting pat ze aja ja le madung maw byi nye ngut e mu, myit lawm e ram ma pe, le ge maw yu ni shi hkyaw le, waw se yu ra. Masat yan hkyu, sinpraw machyoi htung hking shingni jawng ma, ahkui u jawng zaw 20 yu, maw hkam yu ni e hkyaw e, gaw zan ge, masat yan rat lum ma, sum zan maw e ngut galang, hkut zan mai hi lui, i zan za, tum maw e law ra hkyaw le, waw se yu ra. Myen ge gumshem dap pe, pyada dap pe, chawm pawng lui, shi giraw ma, Myitkyina, Manmaw, Hpakan pe ma, laisin aboi, wit tau mawtaw pe le, wum gat, chup mi zaw ngut e hkyaw, wa pyi wi mai, waw se yu ra. November 30 ni ma le, Myitkyina wa baw hkyaw, Shatapru hkyaw, Bala Min Htin zam aw hkyaw, Manhkring hkyaw maw pe, gaw du jut hkang pe ma, wit tau mawtaw pe le, chup sing yu ni e hkyaw, waw se yu ra. Myen ge gumshem dap hpung pe ge, November law san mai, pyu myaw myaw yawng e hkyaw pe ma, mawtaw kawn laisin jep e htaw agaw, mawtaw laisin pe le lang, wum gat jep mu, sing yu pyam pyi lui tum a byi byu e hkyaw le, waw se yu ra. Myen ge gumshem dap hpung pe mai, hai mu ahkui le su, laisin aboi mawtaw pe le, chup sing e le, ragaw hkyak awaw se ngu galang, hau su kut e yan mai, mying byu wi, e law hkyaw saw wi hkye law e htaw agaw, tsu ung seng e, gaw du hpaga hkyaw pe ma le, gyai zang law e hkyaw le, mying byu wi dai ngut le. Hpakan wap ma le, myen ge gumshem dap pe mai, laisin aboi mawtaw seng ke pe le, chup taw mu, ngun e tum she nang nye hkyaw le, waw se yu ra. Chit dap e un ba mi zui ban shaw bang, no hpyaw ana hkya mai waw lut lui, ngwi ngan wang zan ni gashang ga aw.